Ka manta nyara Israelta ngura kutjupa ngaṟangi tawunu ini Kapaniyamanya. Ka ngura nyanga palula wati kutju pika puḻka ngaringi. Paluṟu panya tiwilpa puṯu ankupai. Ka ngangkaṟi tjuṯangku arkaṟa palunya puṯu palyaṟunguningi. Ka wati panya paluṟu rawa ngaripai tiwilpa pakantja wiya alatjiṯu. Ka tjiṉṯu kutjupa Jesunya pitjangu ngura Kapaniyamalakutu. Ka wati panya pikatjaraku maḻpa tjuṯangku kulinu wirkankunyangka, munuyanku wangkangu, "Wanyula nganampa maḻpa ngaḻṯutjara Jesulakutu kati, ka palunya palyaṟungula." Ka wati panya pikatjara paluṟu piita tjukutjukungka ngaringi. Kaya palumpa maḻpa tjuṯangku palunya piita winki mantjiṟa ma-katingu Jesulakutu. Ka Jesulu panya waḻi kutjupangka nyinara tjukurpa wangkangi aṉangu tjuṯangka. Palu panya aṉangu tjuṯa mulapa waḻi pala palula tjarpara angaṟa ngaṟangi Jesunya kulintjikitja. Kaya kutjupa tjuṯa tuwangka kuḻu angaṟa ngaṟangi. Ka wati panya paluṟu tjana wirkaṟa nyangu aṉangu winki angaṟa ngaṟanyangka, munuya puṯu kuliṟa wangkangi, "Ai, aṉangu tjuṯangku angaṉu! Yaaltjiwanungkula nganampa maḻpa Jesulakutu ma-katiku?" Munuya palulanguṟu kuliṟa wangkangu, "Munta-uwa, tjinguṟula waḻi katuwanungku iyalku Jesulakutu." Munuya palulanguṟu pikatjara palunya para-katira tjukalta tatinu waḻi katukutu, munuya waḻi katu aḻaṟa ukaḻilyinu wati panya palunya piita winki Jesulakutu waḻi unngu nyinanyangka. Ka Jesulu wati pikatjara nyakula kulinu, "Munta-uwa, nyanga tjana pikatjaraku maḻpa tjuṯangku ngayuku mulamularingkula tatiṟa walatjunu." Munu paluṟu mukuringu pikatjara palunya palyaṟunguntjikitja. Munu Jesulu watjaṉu palula, "Kuwariṉa kura uwankara nyuntu palyantjitja wantir'iyaṉi." Ka wati panya Jesula ititja maṉkurtu kulinu paluṟu kura wantir'iyantjikitjangku wangkanytja. Mununku unngu kuliningi, "Ai, wati nyangangku Godanya kuraṉi alatji wangkara, panya Godalu kutjungku kura wantir'iyalpai." Ka Jesulu panya tjana kulintjitja ngukaṟa kulinuṯu munu watjaṉu tjanala, "Nyaaku nyura alatji kulini? Kuwariṉa nyuranya nintini panya ngayulu Godanya, munuṉa wati nyangatja palyaṟunguṉi. Ka nyara palulanguṟu nyura ngayunya kulilku mulapa nyanga paluṟu Godanya munu panya kura wantir'iyalpai." Alatji paluṟu wangkangu wati panya mirpaṉtju tjuṯangka. Munu palulanguṟu pikatjara panya palunya Jesulu wangkangu, "Pakala mununku piita mantjiṟa ngurakutu ara." Ka paluṟu panya pakaṟa anu piita mantjiṟa tiwilpa wiyaringkula, munu ngurangka pukuḻpa mulapa wirkaṟa nyinangi. Ka aṉangu panya tjuṯa mulatu Jesulu palyaṟungunnyangka nyakula urulyaraṉu munuya wangkangi, "Nganaṉala ngaṉmanytju nyanga puṟunypa palyaṟungunnyangka nyakunytja wiya. Kuwari kutjula nyangatja nyangu." Munuya palulanguṟu Jesuku mulamularingu, panya paluṟu Wankaṟunkupainya Mamalanguṟu pitjanytja. Munuya pukuḻaringi Godaku, paluṟu panya Jesunya mantakutu iyannyangka.